दादा, आदमी ने आपणो काम करते रहणो चाहिए भाई। यो कदी नी होचणो के चार आदमी कई केगा, आपके मरवा के बाद तेरवी पे भी चार आदमी ज केगा, "राधेश्याम दा, पुड़ी उन्नी उन्नी लाजे।" दादा, ई प्यार मोहब्बत आपणे पल्ले नी पड़े, यो तो कोई गाटी छाती वारो ज करी सके है। जदी अणा प्यार मोहब्बत ने उल्टो लटकाई ने हनी अणा का हाड़का तोड़े ने जदी एक ज बात निकले, "ओ मम्मी, मैं कई नी कई री हूँ, पेला था छोरी नंबर मांग्या था।" कि प्यार करने की कोई वजह नहीं होती, कि प्यार करने की कोई वजह नहीं होती, प्यार प्यार होता है। ये तो कदी वागरा पाछे न, कदी मेंद्या पाछे न, कदी कूड़ा पाछे न, मक्की में न, सोयाबीन में न, ये तो है। जिंदगी में एक बात हमेशा याद रखना कि आपके आंसू पूछने वाले तो बहुत मिल जाएंगे, लेकिन हेड़ो पूछवारो कोई नी मिलेगा। साना माना है नी, टोपा टोपी पेरी न घर में बैठा रीजो। लुगाया ने दादा आज तक कोई नी समझ पायो। चार पांच लुगाया भेरी वई जागा ने बापड़ी एक लुगाई की बुराई करेगा ने फिर आखिरी में कहेगा, "ओ भाई, आपणे कई करनो कई ने, करे तो वा करे भाई, कणकी रांड मरे ने कणके हपने आवे।" दुनिया भले आपणे कतरी तारीफ कर ले, पर आपणी मम्मी तो यो ज केगा, "भगवान असी वगड़ी औलाद तो कने नी दे।" दादा, नाम में कई नी राख्यो, जिको नाम ज्वाला सिंह, आज वो भी दो दो गोदड़ा ओढ़ी ने होतो है। घणी ठंड। ठंड से बचने का अचूक उपाय, थोड़ा सा घी, लौंग, अदरक, इलायची, जहाँ पड़िया है, वांज पड़िया रेवा दो ना, गोदड़ा में भराई जा, अण में तंत है। कई नगे यार, मारा भी दन कदी आएगा, जदी वा केगा, "मम्मी आएगी, बाद में बात करूं।" कि दोस्ती करोगे तो भाई जैसा प्यार मिलेगा, और दुश्मनी पे उतर आए तो बेटा हम भी रतलाम से हैं, मुंडकी वंट देने मरोड़ दांगा रे। Rap boy, ਉਹੀ ਡੈਂਸ ਰੂਲ ਆ ਤੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਰੂਲ ਆ, ਉਹੀ ਆਸਮਾਨ ਹੀ ਉਹ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ ਫੇਮ ने। काले मु एक जगह जिमवा ने गयो, जैसे पंगत में बैठो ना, बाज दुनो आई गयो ना, वहीं थी एक परोसतो परोसतो आदमी आयो, कही रहो, "टट्टी ले, टट्टी ले, टट्टी ले, टट्टी ले, टट्टी ले।" मारो जिमवा थी मन उठियो, मु तो उठी ने चाली पड़ियो, हाथ मुंडो धो लियो, बाद में नगे पड़ी दादा, वो तो तोतलो आदमी, कही रहो तो, "चक्की ले, चक्की ले, चक्की ले, चक्की ले, चक्की ले।" कदी कदी विचार करूं पुजुड़ी के थारे प्यार में जान दई दूं, पर करूं भी तो कई करूं, मारी भैंस मारे सिवा दूसरा का हाथ से दूध भी तो नी दे। असमंजस की स्थिति। कि आग लगा के दौलत में हमने ये शौक पाले हैं, कि आग लगा के दौलत में हमने ये शौक पाले हैं, और कोई पूछे ना बेटा तो बता देना हम रतलाम वाले हैं।